Just ruk asabek, ruk asabek, relax. Akoba is not the problem of South Sudan government. Akoba da ma mushkila ta Junub Sudan. Junub indu mushkila kebir. Devil is a liar. If you think that capturing of Akoba will solve the problem of South Sudan, then you better think twice. You better think twice. Akoba ma mushkila ta Junub Sudan. Kulu kulu. Da ma ya mushkila bita Junub. Junub indu mushkila kebir. Whether you like it or you don't like it, mushkila bita dola bitana kebir, is way bigger than you think. Bol Mel, Bol Mel, guad bitau fi sijin is another problem. Mushkila ta Bol Mel ma yelu. Bol Mel mashi le 6 shahar fi sijin, u ma shalu fi mahkama. Ita ma na dak de shunu? De mushkila kebir. Is a big problem. De bagulu bas, those who are celebrating today, we capture Akoba, you will capture Akoba 10 time. Ita bamsik Akoba de 10 time. U ma bihal mushkila ta Junub Sudan. Lanu mushkila ta Junub kebir. Kebir than you think. South Sudan problem is way bigger than you think. Let's talk about Bol Mel. Bol Mel sijinu le? Nobody know. Ladi yom alele, no charges were filed against Bol Mel. Bol Mel gaid fi sijin bidun charge. What do you think of that? What do you think of that? That's Bol Mel gaid fi sijin bidun mahkama, bidun ay haja. Ana gaid shuf dak de mushkila barau, dak de mushkila kebir. That's the big problem right there. What about Akol Kor? We talking to Denga, bagul gal, uman gal, laba lele, we capture Akoba, ana bamsik Akoba. My brother, relax, relax, relax. Ma tizal ya akhui, ma tizal. Ruk asabek. Kari wanasu lek, wanasu lek mushkila ta Junub, bikun ta lisa jana sagar, wala di ta umbari, you was just born yesterday. And you don't know, you have no clue of what is the problem in South Sudan. Kari kalamu kalam ta Denga barau bas, wanasu mushkila ta Denga barau. Denga al gada laba fila lele. No, no, no. Devil is a lie, my brother. Let me lecture you. Bol Mel gaid fi sijin for more than 6 months, bidun charge, bidun mahkama, kulu kulu, ma shaf mahkama. De mushkila dak de. What about Akol Kor? Akol Kor gaid fi sijin for almost a year. Almost a year. Garib le sana. Akol Kor sijinu, u ma shalu fi mahkama, u ma fi zol barif sijinu le, u kan fi shakal benu ma Salva Kiir. Kan nas darab fi Juba. Nas darab fi Juba u nas mat ben Salva Kiir wa Akol Kor. Biga inen mushkila kebir bita Denga lisa ma yelu. Ma ta kedib lena utum Denga de gal nanga shol Konkoj, Konkoj bita wen? Nas gaidin fi sijin. Nas gaidin fi sijin, fi Konkoj na. Konkoj kan nas bigod bara. Denga kan bigod bara. De mushkila bita Denga de barau bas. Ma wasal le Shuluk, ma wasal le Nuer, ma wasal le gabila tani, because you lying to yourself. De Denga yo gaid amul awamat, Akoba masigu, Akoba amulu ke. Relax! Kari gulu lek mushkila bitak de shunu. Mushkila ta Junub is way bigger than you think. Junub indu mushkila kebir. Mushkila ma bihelu. In 10 years from now ma bihelu. 10 years from now ma bihelu. Mushkila de Salva Kiir ma bihelu. Salva Kiir bitakum de al bagulu Baba Kiir bidor, Baba Kiir bidor. De kedib sakit. De kedib sakit. Salva Kiir ya amul mushakil lena de kulu, u ma bihelu mushkila de fi yedu. Mushakil le bihelu fi yed ta rais tani. Rais tani. De ma Salva Kiir. Kasa kan kalam kalam ta Denga bas ashan Denga lele, you pretend like ita clean. Ma indak ay mushkila fi Junub. No, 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 my brother, you lying to yourself. You lying to yourself. Ashan Nuer gaid shakil, it doesn't mean that Denga ma indu mushkila. Ashan Nuer gaid amul kalam tau ma hukuma. No, no. No, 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 no. Mushkila bitak ita Denga de, you have no power to fight. Ma indak guwa ashan tashakil hukuma de. Lo kan indak guwa, kan bishakil hukuma ta Salva Kiir long time ago. Long time ago. Lo Denga kan rujal, lo Denga kan indu guwa fi Junub Sudan, lo Denga ma gaid fi tahta samar bita Salva Kiir u tahta samar bita SPLA, Denga de kan darab silah de long time ago. Bol Mel gaad fi sijin bidun mahakama, bidun kalam, bidun ay haja. Ma fi dola bi sijinu zol bidun mahakama. Nas Akweny Wol ja fi social media, Bol Mel ishwer, Bol Mel harami. Ma kalas de shilu fi sijin ashan junubin yarifu kan sarak shunu. Sarak gumaj, sarak bagar ta zol, sarak bit ta zol. Lana fi hajat ketir gaad saraku fi Junub. Fi hajat ketir gaad saraku fi Junub. So Bol Mel sarak shunu? Inguche Bol Mel kwal? Bol Mel sarak shunu? Wa u shwer kef yani? Sarak gumaj bita zol, sarak galam bita zol, sarak mara ta zol, sarak bit ta zol, sarak arbiya bita zol, sarak shunu Bol Mel? Bol Mel ma bikun harami sakit bidun mahakama. De mushkila dak, de bita Denka, de Denka dak brau dak, kudu kudu bas, kudu kede bas. Malual le biga amlan be mushakil dak. Malual biga amlan be mushakil dak. Kan niji le zol banado Akol Kor. Akol Kor amal shunu? Galat bitau shunu? Le darabu, le gaad fi sijin? Salva Kiir ma gal lena. Salva Kiir ma gal lena. Akol Kor kadu fi sijin kede, u nobody know. Zol ma gaad kalam. Mat, ma mat. What do you think supporter bita Bol Mel u supporter bita Akol Kor will say? Lo uman laga guwa le, lo uman bidarab silah. Supporter bita Bol Mel u supporter bita Akol Kor, lo uman laga guwa le, Denka bi shakil brau. Ma ta kedib sakit gal anang kachal Konkoj, Konkoj bita shunu de? Konkoj bita shunu de? Who are you lying to? Who are you lying to? Fi Konkoj bi male, nafaran nazil gawin zede. De min Malual, u de min Warap. Uman gaadin fi sijin bidun mahakama. De yatu dola bita Denka de al gaad sijinu zol bidun mahakama? De yatu dola bita Denka de al bigulu bas ngega ishwer, yala bidakalu bas fi sijin de? Bidun mahakama, bidun lawyer, bidun shunu? De shunu dak? De problem. Mushkila bita Denka da brak. Kan niji nasal Malong Awan wenu? Ashan Denka don't run your mouth sakit. Mushkila ta Junub de ma law ya kwes. Malong Awan wenu? Malong Awan tala kef min Juba? Tala be mushakil. U gaad wen? Gaad fi Nairobi. Doing what in Nairobi? Waiting to blow up. Waiting ashan idamar bi rum. De shakil tani bita Denka dak de. Malong de ma gaad sakit fi Nairobi. Malong kan taradu. Taradu fi Juba. Gal fi inglab, u ma inglab, u shal silah, u meshi Warap, u meshi Rumbek, u meshi wen, nobody know. Mushkila bitau ma helu ladi yom al lele. Ashan Monjang, do not lie to yourself. Ma ta gul lena fi mushkila, Akobo bamsuku, u mushkila ta Junub inta, u government will win. Win what? Win what? Government de win what? What will government win? Be mushakil ketir de, mushakil tu, they will win. Malong gaad fi Nairobi for 2 years now, if not 3 years, gaad fi Nairobi, mushkila bitau ma helu. De Denka dak brau de. Mushkila bitau ma helu. What about Abraham Isaiah? Isaiah Abraham, al katalu. De Denkawi. Isaiah, well educated man from Bor, Isaiah Abraham. Ladi yom al lele ma amalu mahakama bitau. Le katalu Isaiah Abraham? Why? Why Salva Kiir katalu? What do you think family bita Isaiah Abraham bigulu? Ita Denkawi le gaad lab de, hukuma de win, win what? Win what? Ita crazy? Ita crazy? Hukuma de ma bi win fi ras ta Denka. Denka gaad de lan Denka ma indu guwa. Denka ma indu guwa ashan ishakil hukuma dak. Yom Denka balga guwa de, Denka yau bi darab hukuma dak. Yom Denka balga guwa de, when Denka will seize the opportunity, Denka yau bi darab, Denka yau bi daba Salva Kiir. De ma gabila tani, de Denka brau bas yau bi daba Salva Kiir. Isaiah Abraham katalu. Ladi yom al lele ma galu le family bitau Isaiah Abraham amal shunu. What have he done wrong? What did he do wrong? Ma fi zol buktulu sakit de, u ma bugul le family bitau. Ata Rabbuna zatu, Rabbuna buktul zol bugul le zol. Zol gaad ishilu fi mustashfa. Yala Rabbuna bikalam ma diktor, das zol ayan kede, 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 yau mat. Yala fi shahada ta mut. Ayan, diktor kalam ma Rabbuna. Diktor kalam ma Rabbuna. Das filan, ya diktor, ai, filan indu marad kede, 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 kede. Aktibu. Katabu. Marad kede, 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 ai. Ita bi awal ashan ta hil mushkila bitau, lakin ana Rabbuna, mushkila ta zol kebir ma bi helu. Ila diktor bi amal ilaj, bi amal ilaj, bi gaad ishakil ma Rabbuna, bi amal ilaj. Zol bi mut, u bikun fi shahada ta mut. Muk, fi shahada ta mut. Le Salva Kiir ma indu shahada ta mut? Buktul Denka u ma fi shahada ta mut. Le Salva? De yatu marad al banado Salva Kiir, al buktul Denka fi Junub Sudan u bidun shahada ta mut? U Rabbuna al kalag nas, Rabbuna al kalag nas bidi shahada ta mut. Baktibu fi mustashfa, filan mat fi yom kede, shahar kede, marad kede yau masaku. Alaju be dawa kede, awalu le dawa kede, awalu min mustashfa kede, de diktor gaad kalam ma Rabbuna kede. Bas yom zol bi mut, shahada de bisalam le family bitau. Isbat zol mat kede. Lakin Salva Kiir buktul Denka u bidun shahada ta mut. Bidun shahada ta mut. Ita bishuf da ma mushkila da? Ita bishuf da, da ma mushkila ya Denka? Ita yal ta Denka da, ita yal wa min sa. Askut bas, askut bas. Mushkila kebir, mushkila ta beled bitana kebir ziyada. What about Kerbino Wol? What about Kerbino Wol? Kerbino Wol katalu, wa amal shunu? What did Salva Kiir tell Kerbino Wol family and supporter? A young entrepreneur, a young businessman. Karbino Wol da amal shunu? Darabu wa amal shunu? Wenu shahada bita mut? Diktor gal shunu, gal zol de amal shunu? Itum Dinka, kidib bitakum ne. Nyina alwali, nyina pet be kidib da de. Kidib de ma be ilkum. Itum, you are too drunk fi power. Itum gad ada nas. Dinka yo indu mushkila kabir fi Junub Sudan. Dinka yo gad samuru fi Junub Sudan. Nas da gad shakal be silah de, nas de kwesin. They know baktulu man. De Nuer lele baktulu, Nuer baktul. Nuer baktulu, Nuer baktul. Lakin Dinka baktulu ma baktul. Dinka baktulu ma baktul. Le? Mush kida gole na fi haja benadu Konkoj. No, no, ita zol kadab. Ma fi Konkoj. Ashan bas ma inda guwa. Dinka shakal hukuma ta Sudan be kalam. U hukuma ta Sudan ma amal zede le Dinka. Dinka shakal hukuma ta Sudan. Hukuma ta Sudan ma amal haja Salva Kiir gad amal de. Le Dinka shakal hukuma ta Sudan? Ashan uman kan indu opportunity bita war. Lakin alele fi Juba, Dinka gardanu, gardanu, SPLA gardanu, gardanu, gardanu. Min bana ba pim kede de talga. Pim kede de talga. De ma bugulu gal anang ke chol Konkoj. A chol riaj tong jeng, Koch riaj. Koch riaj, nas biga hof min hukuma kalas. De do not being a coward. De haja tani. Ran chi riaj, ran chi nam guo, de haja tani. Dinka ma coward. Dinka de ma coward, kulu kulu. We know, anona muraba ma Dinka fi SPLA. Dinka ma coward. Lakin Dinka ma indu guo fi Junub. Dinka under istimar bita SPLA. Wu yom Dinka balga guo, Dinka bi shakal SPLA de. Bi shakal Salva. Wallahi lo Salva Kiir jai min Awan Chan, wala Awan Gogrial, wala Awan Majok, wala Awan Mayom, wala Awan Kosum, Dinka bi shakal. Lana haja SPLA gad amalu le Dinka de, ma amalu le gabila tani. Nas gad nigu fi Blue House. Rujal gad nomu fi Blue House de, de Dinka. De ma gabila tani. Do you think Dinka be ib rajil le binigu man? Do you think Dinka be ib rais le binigu man? Ita crazy, ita shunu? Ita sajman, ita sajman. Dinka u bugul le, le gal fi haja kwes fi Junub. Gal lo ko be masuku mushkila. Inta stupid. Are you ugly in your head? Ma inda haja fi muk ita de. Ita bishuf Dinka basib nuswan, nuswan. Nuswan bita Dinka indu kus. Yala nigu rujal fi Blue House. And you think Dinka de murtaba kalam de, Dinka love this one. Nas gad nigu rujal ta Dinka Blue House kul ma yom. Rajil gad kore de, gad msuku be guo, be kutu ted kede de, rajil be god fi daru be nigu kede de. And you think Dinka is happy? No. Dinka ma indu guo ya akhoi, kede gulu lek hagiga. Dinka ma indu guo. Yom Dinka balga opportunity, Dinka bi shakal. Dinka bi shakal. Lama bi zol bi shakal, hata nas bukun surprise fi Junub de, Dinka yo gad shakal ma hukuma ta Salva Kiir. Yes. U Dinka de be gair hukuma de. Dinka de be gair hukuma ta Salva Kiir, mush gabila tani. Dinka de be gair hukuma, lana Dinka biga taban fi yad ta hukuma de. Fi hajat batal gad amalu le Dinka, u Salva Kiir gad amal le Dinka. Hajat batal, hajat Nimeri ma amalu le Dinka. Hajat Sadiq al Mahdi ma amalu le Dinka. Sadiq al Mahdi kan gad sijin Dinka bas bi kalam maris bi Khartoum, bi kalam Sharia law. Umar Bashir kan gad sijin Dinka bas, lakin Dinka kan ma gad nigu fi Kober. Dinka kan ma gad nigu fi sijin Kober. Awal marra Dinka yanigu fi tarik bitau. Rujal yanigu kede, u nas barif bukun kulum. Junub barif bukun de Dinka gad nigu fi Blue House. Bara min mut. Bara min mut. Dinka gad nigu kede. Kede jib lana rajil min Dinka al muksud be kalam zede. Why are you lying to yourself? Nanga chol Konkoj, Konkoj amuk. Fi haja bugulu, lo ita coward, de zol indu guo ma der shakal. Zol indu guo ma der shakal. Lakin SPLA control Dinka from left and right, from right and left. SPLA control Dinka fully. Ma fi mal ta bi leklek zede. And this is what keep Dinka quiet. De yau mushkila bas al bi kili Dinka. Dinka bi gul, wallahi, nas mashin election, nas mashin election de. They try to do something, but they have no power. So they're not coward. They're not coward, they don't have power. Gaid inigu uman kede, uman baskut. All right. Malung, kede sib Malung Awan. What about Nhial Deng Nhial al ja garib de? De mushkila ta Dinka da, de sib mushkila ta Nuer ma hukuma da. De Dinka da. What about Nhial Deng Nhial? Mushkila bitau ma yelo. Mushkila bitau ma yelo. Mushkila ta Malung ma yelo. Mushkila ta Korkor ma yelo. Mushkila ta Bol Mel ma yelo. Mushkila bita Karbino Wol ma yelo. Mushkila bita Malung, isum shunu? Nhial Deng Nhial ma yelo. What about isum shunu? Bi gulu shunu ya? Zol banadu munu? George Athor. George Athor katalu wa amal shunu? George Athor ma katalu bi shakal ya akhoi. George Athor ma ashan Dinka. Ma takdib le nafsak said. Dinka indu mushkila kebir fi Junub Sudan. Do not lie to yourself. Dugu koj kok nim said bi kalam farig. We know Dinka indu mushkila kebir. George Athor kan katalu fi wen? George Athor kan katalu fi wen? Katalu fi Uganda. Fi zol baktulu fi dola tani, nadu be kalam salam. Ila katalu fi dola tani. Wada bau barra, darabu. De mut, de mut, dak mut, de mut. Do you think family ta George Athor u community ta George Athor uman murtahin bi kalam zede? Do you think family ta George Athor u community ta George Athor uman murtahin bi mut ze de? George Athor de kilif? George Athor le ma shalu fi mahkama ashan yarifu mushkila bitau shunu? Le Dinka baktulu u ma bi shilu fi mahkama? Yau da Riek Machar shalu fi mahkama ashan inu Nuerawi, Nuer indu guwa. Nuer indu guwa, yau shalu Riek Machar fi mahkama. Lakin ashan Dinka ma indu guwa, Salva Kiir bi nig Dinka de, baktul Dinka u ma fi mahkama. U ma fi mahkama. Lana Dinka ma indu guwa. Lo Dinka kan indu guwa, nas de kulu lana asabu de kan bi shilu fi mahkama. Lana Dinka kan bi gulu ya Salva Kiir, lo zol ma shalu fi mahkama ifiku. Lana ma fi zol bi gud fi sijin sakit bidun charges. Ma fi, never happen in this world that ita bi gud fi sijin for more than 6 months bidun mahkama, bidun ita bi arfu galat bitak de shunu. Nas Bol Mel, la la, nas zol banadu munu da, Akol Koor. Uman gaidin fi sijin kede, zol believe that I'm innocent. I'm innocent. Ana ma amaltu ai jarima. U Salva Kiir ma bi gul jarima. Lana Salva Kiir de yau bas rajil fi beled ta Dinka. De yau rajil indu zibet fi beled ta Dinka. Bi nig Dinka kede kulu ata yisabadu. Lo ma wagafu, lo Dinka ma wagaf Salva Kiir, Salva Kiir bi intaha min Dinka. Bi intaha min Dinka. Oh, Biar, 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 Doctor Biar, my friend Doctor Biar. Doctor Biar, one upon a time, he abandoned his green card. He abandoned his green card in hope of serving South Sudan u mashi Junub Sudan. What happened? What happened to Doctor Biar? Doctor Biar hena in Blue House, mahal gaid inigu rujal de. Doctor Biar yau witness de Dinka gaid inigu fi Blue House. Doctor Biar shafu be ein bitau. U waqit salu ya Doctor Biar, nagu ita kaman? Gal la, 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 ke ma fi, ma nagu, no, ngot. Lakin gaid inigu zol inak. Gaid inigu nas inak. Le Doctor Biar iji fi America tani after abandon his green card? They try to assassinate him ma family bitau kulu fi Nairobi. Ashan America idakal. Ashan America idakal. They try to assassinate his family. Yal bitau ma mara bitau kan ma u, kulu kan deru yaktulu fi Nairobi. Baad ma tala fi sijin. Nafat fi sijin. Nagu uman fi sijin. Galu ya Biar ita nagu kaman? Gal ana ma nagu, lakin nagu zatu. Nagu zatu. Ita bi nafat kef u ita Dinkawi? U de yau fadu torture. Nig fi sijin na de, ma bi dugu ita bi karaba. Fi dola tani gaid amulu ita torture bi karaba, bi suluk bita karaba. Lakin fi Junub Sudan, gaid amulu amuk torture bi zibet, gaid inigu ita. To Doctor Biar gal shafu be ein bitai, nagu nas. U gal ya Biar, ngudang mo ngun ko jam lo sa, ita nigu? Gal ana ma nigu, ana ma nigu ita kef, u nas nagu kulu. De mushkila ta Dinka da barau. Kalas, kede niji le Bari. Thomas Cirillo gaid wen? Gaid fi gaba. Gaid fi de shunu fi gaba? U ma zol majnun. De ma zol majnun. De zol mushkila bitau ma helu. Gaid fi gaba be silah. Ila tugul lena gal mushkila ta Akobo yau be hil mushkila ta Junub Sudan, utum kadabin, utum Dinka de. Why you lying to yourself? Mushkila ta Akobo de ma garib ma Junub Sudan. Mushkila ta Akobo de basit bas. Junub indu mushkila kebir. Akobo masaku ma masaku de ma be hil mushkila ta Junub Sudan. Ma be hil mushkila ta Junub Sudan. Thomas Cirillo gaid fi gaba be silah. Mushkila bitau ma helu. What about walad da bi gulu shunu? Feel Free. Feel Free de kan he was doing well fi Juba. Walad sagayar. Comedy. Kan is doing the Comedy Central fi Juba. Comedian. Hasal shunu? Amalu le mushkila, Feel Free mashi gaba, indu silah. Mushkila ta Feel Free helu? Ma helu. Gaid fi gaba. Ila ita gaid gul gal de Nuer indu mushkila fi Junub Sudan barau? No, my brother. The whole walk of life ta Junub Sudan. Ata lo shakal ta Nuer inta ma Denka, fi gabila tani bi shakal ma hukuma dak. Ata lo mushkila ta Nuer inta ma hukuma dak wa amalu salam, fi gabila tani min 64 bi shakal hukuma dak. U Denka de wahid min gabail del. Denka de wahid min gabail bi shakal hukuma dak baden. Ila lo hukuma de gairu u jabu rais tani. Otherwise de Salva Kiir yau lisa, Baba Kiir abi dor, Baba Kiir, Baba Kiir abi dor inin. Denka baskut. Kan naji le Bor, Denka Bor, Red Belt u ma Red Belt. Mushkila ta Red Belt, ladi yom al-lela ma helu. Red Belt. Mushkila bita waqit katalu uman fi Mading Bor, darabu uman, nas gaid akul bas, tur, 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 ma helu. Mushkila bita Isaiah Abraham ma helu. Mushkila ta Red Belt ma helu. Yala ita bugul lena gal mafi mushkila fi Junub Sudan. Tal le gabila bitana nona Shuluk. Ba wa ma da gaid amalu de, anona South Sudan people, de kidib sakit. People are just lying to each other. Ita ma bukun, mushkila ta Shuluk ma helu min 2006 le hasa. Mushkila ta Shuluk ma hukuma da ma helu. Denka lisa gaid fi aradi ta Shuluk. Ba wa ma da gaid amalu de kulu wa nona nas kwair wa nona, talga mumkin ikore ai waqit. Talga mumkin ikore ai waqit fi Malakal. Ma ta kidib le nas sakit. Denka lisa gaid fi biyut ta Shuluk. Denka Padang lisa gaid fi bet ta Mak. Denka Padang lisa gaid fi aradi ta Shuluk kebir. Denka Padang lisa gaid fi. Wenu mushkila helu? Mushkila ma Akoba ya akwana. You can run your mouth anyhow. Akoba bamsugu, Akoba ma bamsugu de. De ma mushkila. Akoba bamsugu, bamsugu, ma bamsugu, de Mushkila ma helu. Shuluk gaid fi UNMISS. Shuluk gaid fi UNMISS bi dakal dola bitam. Fi dakal wilaya bitam. Le? Ashan fi mushkila. De Olany bas yo labi ma nas del. De Olany barau bas ma Agwelek yo labi ma nas. De ma Shuluk. De ma Shuluk yo labi ma nas del. De Olany barau bas. Mushkila ta Olany helu. Olany kan mashi gaba be mushkila bitau tani. Olany kan mashi gaba be mushkila bitau tani. Olany ma Faromi helu mushkila bitau kalas. Mushkila ta Olany ma Faromi u Denka inta. Lakin mushkila ta Shuluk u Denka ma inta. Lana Shuluk lisa indu aradi Denka gaid fiu. U yom Shuluk balga guwa, Shuluk bi shakal. Ze Denka, yom Shuluk balga guwa, Shuluk bi shakal kalam aradi bitau de. Kede Olany lib bas, Olany kidib le nafsu ma Faromi. Olany kede kidib le nafsu ma Faromi. Aradi da, da ma aradi ta Olany. Olany ma gaid amul control le Shuluk. Da aradi ta community. Da aradi ta community. As long aradi da ma rajau, Shuluk bi shakal. Shuluk, ashan ita ma gaid shakal le? Le? Mu ashan ita coward. Lakin ma indak aja fi yet bitak. Ita bugud. Ita bugud, you will pretend, Salva Kiir, South Sudan People Defense Force. You just pretending. Ita gaid masil, de tamasil bas. De bugulu tamasil bas. Gilib bitak ma fi zol barafu. Sunun de ma indu adu. Abiyad bas, hey, ya gadi, anona akwana, anona South Sudan people. De yo gaid kalam. Abiyad. Lakin gilib na de, de dam bas, de dam bas gaid wala nar bas. U yom nas de balga fi tun de Shuluk, uman bi buktul Olany, uman bi buktul Faromi, uman bi buktul Salva Kiir, uman bi buktul King. Asma kalam de, yom Shuluk balga guwa, buktul Olany, buktul Faromi, buktul King, buktul Salva Kiir. Ai zol mashi ma Salva Kiir. Lanu ita ma bamshi ma nas ze de, u nas de gaid fi aradi bitana. U nas de lisa buktul fi nas. So mushkila ma Lou ya akhoi. Don't lie to you. Mushkila de ma Lou. Mushkila ta Lou da de, de sagair bas min mushakil ta Junub Sudan. Shuf Nuer al gaid fi UNMISS de, fi dakal Juba. Yo Nuer al gaid fi idara ta UN. Do you think nas de belidin gaidin fi idara ta UN? Ma ashan mushkila bitau ma helu? Ashan mushkila bitau ma helu. Ita bamshi de hil mushakil fi Lou, ita ma hil mushakil fi Juba. Salva Kiir indu UNMISS bi dakal Juba. Min 2013. Min 2013, UNMISS bi dakal Juba. Nas al gaidin fi UNMISS fi Juba. Nas al gaidin fi UNMISS fi Juba da de, mushkila bitau ma helu. Uman bi gud fi UNMISS, ladu uman balga, lo ma helu be kalam. Yom tani lo uman laga guwa, uman bi darab Juba de. Yom uman balga guwa, talga bi kore fi Juba da de. Ma ta kidib le nafsak ya Denka. Mushkila ta Junub de kebir ziyada. Mushkila ta Junub ma bi helu be masuku Akoba, au masuku wen. Bi helu be true definition of reconciliation. Reconciliation ma bi helu be silah. Mushkila ta Junub Sudan de ma be helu be silah, be helu be true definition of reconciliation. U reconciliation de, Salva Kiir yo be shilu bara awel, ma be kun rais. Then he's the one who commit crime. De yo zol katal nas, ma be kun fi gidam nas. De rais tani yo beji al be amel reconciliation. Ita shufta fi wukit ta apartheid fi South Africa. Wukit ta apartheid fi South Africa. De ma kawaja yo amel reconciliation fi South Africa. De Nelson Mandela. Nelson Mandela. Kawaja del fat kalas, al hakam South Africa. Nelson Mandela ya amel true definition bita reconciliation. Al lela de South Africa gaid fi mahal wahid. Reconciliation de ma Salva Kiir yo be amalu. Salva Kiir mujrim. Ma be amel aja del. Be ganun ma be amel aja del. Kalas ma fi reconciliation be amalu fi yet ta Salva Kiir. Ma mujrim yo be hakam nas. Mujrim zatu yo gaid itakil nas fi sijin. Rais al beji wara Salva Kiir. Fi rais beji. Fi rais beji. Anina ma fi sijal ya akui. Dola da, da dola bitana. That country is going nowhere. There's no rush. Nas be gul kede de, Salva Kiir ma be darabu bi sila. Ata rebel al lela zol gaid fi mahal bitau ma be darabu Salva Kiir bi sila. Salva Kiir, John Garang de kan ma darabu bi sila. John Garang de kan ma darabu bi sila. Wa ana fi ana tam fi Denka u binaru John Garang. Jinnan nas ze de, jinnan nas ze de. Ana gawi, wa ana buktul, wa ana ma bafam, ana, they stab the woman in the back. De nyagat, de shunu. Lakin ja mat barau bas. U Junub jabu. Ja mat barau bas kede. 21 years gaid amel idaj. John Garang indu 21 years gaid amel idaj le nas. Buktul fi nas, benig fi nas, bedarab fi nas. Zol biga gawi bas, Allah bas, Allah. Min ma sal John Garang gul fi SPLA weye. De talata ajat bas ana gaid gulu bas. SPLA weye. Huria. Yaskut, yaskut nizam burjwaz. De ajat de barau bas. Ma fi zol bi gul aja tani. Min sal John Garang gul SPLA weye. Alamu nas be kalam de kulum. Min ma igul SPLA weye, nas bi gul SPLA weye. Benigu nas kede SPLA weye. Bedarabu nas kede SPLA weye. Lakin be guwa de kulu, Rabuna ja, tala dinu, katalu, u Junub jabu. Junub yo galu, da galu ma der Junub. Galu der Sudan, der United Sudan. Jabu ma fi. Salva Kiir, ma fi zol buktulu. De Rabuna barau bas buktulu. Zol inta kalas. Ajat u gaid amul de kulu de ajat ta zol mat. Ma ta amul lana da we capture, we, no, no, you did not capture anything. Lanu mushkila is way bigger than you think. Salva Kiir bigud fi mahal bitau de, he will continue ma Dinka fi Kober, benig Dinka, benig Dinka, u buktul Dinka, u besijin Dinka. Lakin one day, one day bas Salva Kiir, bas bigum sabah de mat kalas, inta. Illa rais al beji de, al bikuj mahal ta Salva Kiir, bilim Junubin kulu, u true reconciliation bi amalu. Gabail bigud fi mahal wahid, and we will introduce ourselves that anina Junubin kulu, anina first class citizen, ma fi gabila kebir, ma fi gabila sagar, we will have to say sorry. U de gabila bigul sorry le nas, de gabila kan akam nas. De Dinka. Dinka will issue apology, public apology fi gidam nas kulum. Reconciliation. That's we sorry on behalf of Dinka bi ajat Salva Kiir amalu. We sorry on behalf of Dinka bi ajat Salva Kiir amalu le nas. Illa kede dola bilim. Ma talga ma bikun tani. Mushakil ta Junub ma bi ilu be talga. Tahrir u shunu da, de kalam farig sakit. Tahrir da, ajat ta tahrir de, de bas ashan nas yaktul badum. Ashan giyada ma kwes. Lakin mushkila ta Junub be ilu bas be true reconciliation. Dinka will apologize to South Sudanese publicly. That's on behalf of Dinka community. We here to say sorry to South Sudanese, all 63 tribe. Bi ajat Salva Kiir batal amalu le nas de. Okay, the dola will march forward as one. Nas ma fadin de Dinka yo rais, wakit da, as long fi mustashfa fi dola, as long fi shukul choba fi tundi fi dola, as long fi university fi dola, as long fi road, highway fi dola, ma fi zol fadi. Te bi akam bi 100 sana, te bi akam. As long dola gaid kwes. You know? So, utum Dinka de, forget about it. Kede bitum gaid gulu de, wallahi dola de, wallahi Koba bamsugu, u mushkila bi inta, no, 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 no. Riek Machar gaid fi sijin, ma fogu. African Union gal zol fogu, ma fogu. Do you think mushkila ta African Union, Salva Kiir mashi Addis Ababa, u gal lahu the entire world of Africa, all 53 country, bara min Junub Sudan. Lanu nana 54 country. Galu le Salva Kiir, amshi Juba, fik Riek Machar. Amshi Juba, fik Riek Machar. Ma nas sajanu de kulu, other seven detainees. Fik uman kulum. Ashan nas kalam kalam da salam. U ma fi salam tani. Ma fi salam bita Kitgwang, ma fi salam bita wen, de salam bas bita 2018, al known as revitalized peace agreement. Kalam de ma amalu, African Union kede indu mushkila ma Salva Kiir, mushkila bita ma ilu, lan kalif kalam bita Africa kulu. UN yau malian fi Juba. Dola been placed on arm embargo. Mushkila ta UN ma inta ma Salva Kiir. De mushkila ta munu te de ila hasa de. Al Dinka bagul gal wa nona gabu da Koba, u mushkila inta. Ita shab UN, lo ita gadu kush fi matar ta Juba de. Tayarat de gadu shufu de bita munu, ma de bita UN. UN gadu amal shunu fi dola? Ma UN de mushkila ma Salva Kiir. UN de mushkila ma Salva Kiir. Wa UN amal sanction, targeting sanction, individual sanction, arm embargo. Baad shuwaya zatu u yala ba amalu sanction. U yala ba amalu sanction baad shuwaya. Hasa UN ja bara umbari, an uman gal Uganda yau buktul nas fi Junub Sudan. Tayarat ta Uganda yau buktul nas fi Junub Sudan. De jarima le Museveni hasa kede. So de atu kalam Dinka gade kalam da de, ma talab lungar. Mushkila kabir ya akhoi. Mushkila ta Junub de kabir ziyada. Equatoria de gaid fi refugees camp kulu. Nas galu population bita Junub Sudan is less than 11 million, 10 million. 10 million. Wa fi 10 million, nas al gaidin fi UN, al gaidin fi protection ta UN fi kemat, fi Kakuma, fi Uganda, fi Sudan, fi Ethiopia, wa al gaid fi dakal Junub Sudan, fi Malakal, fi Wau, fi dakal Juba. De more than 6 million, 6 million. Mana 4 million bas yau gaid fi dola. De shunu al ketir, de 6 million yau ketir wa de 4 million. Ya, de kusub lena gal fi mushkila ma fi, mushkila kabir ya akhoi. De mon SPLA-IO al gaid shakal ma SPLA-IG da de, de waste of time. De, uman bi shakal kede, lakin